Mrongodzani wangalizi mdunga ya matangazo ya ORTC, rehema na amani nazimwendeleni mahala nyontsi mjiparao makati yanu. Zino de zile ra kawaida za uvani taarifa habari yatru ye shisiwa sha Mwali, na zino de zimada za ipanga. Uhali wa imaondini ya dima huno Mwali kaisisahilisha izihazi za iwandru walio na izirestaurant. Maelezo harimwa itaarifa habari ino. Misomo ya ujadidisha maarifa wandru washuhulihanao na iboli ya mundu yatrilwa ndziani na likungumanyo la boli la Comores. Maelezo harimwa itaarifa habari ino. Assalamu alaikum. Hafla ya utakabadisha stishhada imashababi wadunga misomo ya iluha ya Shishinua ifanyishiha harimwa ilijumba la Alliance Française la Fomboni, ha utrilwa ndziani na Institut Confucius. Umuhimu de utria shime wao wabaki ile washinde wande wadunge imitwalao ya iluha ya Shishinua yajoka na faida na wao meso. Zahari Ahmed Kassim na Chan Mohamed El Amine. Hafla ino irenge wafunvu na madhwamana mbali na mbali, meno humu idhwamana wa lishirika la Shinua CGC, imudiri wa ilikoli ya unono, nena wangina, na uyo ifanyishiha ijumwa ino huno Fomboni. Ha izo, baanda ya mwezi ya usoma iluha ya Shinua, imashababi 12 wa ishisiwa sha Mwali wano, wande na ubolwa stishihada za walazimu harimwa ihafla ino. Hafla yatulwa ndziani na ilikoli ya Confucius, wao wapara msomo uno, waonesa maarifa ikau ndo wayapara, ha uhedza na utoa mashairi ha luha ya Shinua, nena ya twaifa. Ino namna ya ubadiliana maarifa harimwa umva wa utamaduni. Upande wa imashababi wano, usoma iluha ya Shinua, ino nge na faida libwavu usoni mwao. Njo hambia ndro ya ilomba Shishinua ino ndrongo tu, waje risome ha wengi, mana ngovna avantage nyengi zilio harimwa iShishinua, ngovna ndrongo nyengi mrizi bénéficier. Mauri misafara, mauri zihazi nyengi zilio. Na ujua wajau ya ukau usiku uno uparana na usiku wa isherehi ya umwezi, ikau idungo sherehilwa ka kila mwaha harimwa intsi ya Chine. Uno de usiku wa utanganisa ifuraha baina iwajemaza, iwandzani nena wakaribu. Na ino mara ya handa iluha ya Shinua inda na usomeswa harimwa ishisiwa sha Mwali. Anzima mauri ino, nge lazimu ka kila mndru aidungie, ha wakati ikau iShini wa usaidia ha nguvu iKomor harimwa mipande mengi, meno humu de harimwa umva wa unono nena libulu. Ha ulekedza harimwa libavu la Mwambasa, mashababi wa umuji wa Mbatse warenge anzima ya utria urahafu umuji wao, ile ubasaua imatembezi ya ishisiwa, hazi zau vapicha jema umuji wa Mbatse, be wajau wande na uwaha bengalo harimwa umuji uno mfumo raka nao. Swaro Ntibura Madi na Chan Mohamed El Amine. Mbatse ya Ntakuja harimwa libavu la Mwambasa, imashababi wa umuji uno watangani ha bumuja ile urengeledza umuji wao. Na yanzima wairenga de utria urahafu harimwa mtsanga wao nena utabumiri. Ino namna ya utaha uwana na izintama harimwa umuji uno. Ujadidisha urahafu harimwa mkabala uno, ino namna wajau ya utaha uhifadhi iziahali zao na imawade mbali na mbali yajau ha sibabu ya ntama. Umwaho wa izibengalo zino, itsobasaua imatembezi. Wala baishani wafanya zijuhudi zontsi, ama kawasilisha uparwa ni taabu harimwa izihazi zao. Inde mana ikau warenga anzima ya uhukumu aini mndru ajonda kinyume. Jitoli amba lazima rirengeleze mji watru ke ju urdo wanyatru sidongo wavuliamu. Za sirikali risaidie, na mina jua kamba na risushinda rike na zijitihadi za urengeleza msanga watru risulegeze wamenyea. Imrika wajenda kinyume na umsanga amba bima masayahe ende alatse, wala si de plastique walazimishwani, wasi karisifanya rao be ngerimuhirao, hau makini rimuhambie mba atoe masayahe. Ngerimba na lera ni kaka shinda atoa imasayahe, imasayahe nge agera kudila honi. Aifanya namna kama na, nge tsashinda na wasi, nge bima masayahe ajalatse, vale vale kamba benza, nge wasi karina shinda na wai, nge rinda sirikalini. Ishisiwa sha Mwali shino de shidu harimwa imasiwa ya Komori harimwa umva wa imatembezi. Nge muhimu, imaraia wontsi wajitolee huno Mwali, ili suala la iswarafa ya imasaha ihafilisha iwa Mwali ha ukosefu wa vahanu mahususu wa uyalatsa. Ibaki de ujua wakati ndrini zitambu zino zijo kuma, ili ubasaua umva wa imatembezi, be wajau na uhifadhi ulanga ha ujimlifu wao. Karislawa harumwa umuji wa Mbatse, ikao wengi ni mwa wandru wajitolea harumwa umva wa uhudza zahula ile washinde wajibu imahutajio yao ya kakula usiku. Ama ha ushashi na ukosefu wa baadhwi za maondini za dima, wasalia ngwafikiriu watrie milango ya izi restaurant zao la clé wazibae. Halda Hamid na Chan Mohamed El Amine ngwarinanuliao zaidi. Mbatse harumwa lijera la Mwambasa sawa na imiji ya baki ya ishisiwa sha Mwali, wengi ni mwa imaranya wa Mwali wa ujitolea ha ufanya restaurant. Hazi enza faida ama ha ukosefu nena umhe wa imaondini ya dima, nge isababishao umregezo nyuma wa iwandru washulahanao na izahazi zino. Mauri de Swatantini Dhwami, ikao kasi na wajibu na heka tse de udungia imaesha heli ya ndau, ili ashinde ajibu imahutajio yahe ha wakati ikao amba fuvu la ndrovi nge luhudzwao rial mia teni. Mabawa yanu ami nunua kilo ra 300. Mwa faida nongo mpara vanu ami tu, ami nunua liputu, tsinunua ishirungu, tsinunua lidzinzano. Haya, tsija tena haribwa lipande ndini, lipande ya ndrovi. Ndrovi, wami nunua mbima mbili za ndrovi rial mia teni. Tsija tsinunua majimbi mane rial mia teni. Nge zenda una nae mana mapesa takabusi, babo mrikitisa mono nziro ulisha amba tsisifanya mfanyo, ningalie iwana, nipare na ikula je wana, nipare niwalivie na izi likoli, ningalie wanangu wasome, waja ntoe haribwa tambu. Ala kavusi faida niparao vanu. Be namono ndziro uketi tu mba odza miheno yangu, amba namketi sina hazi nifanyao. De ujua ya uka, mdrumshe nge jirumo harumwa miva mengi, na heka de harumwa za hazi za dahoni, na waye ushinda ajitolea harumwa imaendeleo usoni, nena iankiba ya intsi, ususwani ya ishisiwa. Zatanabahilwa, wandru wengi wajitolea harumwa umva uno, wala ubesha ngwa para utambu nyengi mauri de wakati ikao kawasi para msomo harumwa umva uno. Karisilawa harumwa umva unu ungiao harumwa iankiba ile washinde wajimiliki harumwa nchida. Bwana ndibwavu yatrilwa nziani na wengi ni mwa wandru washe huno Mwali na wao wajitolea ha nguvu harumwa umva wa ilidima. Inu namna ya utsaha wakingie udziro wa maisha ulio makatiano harumwa intsi ya Komor. Halda Hamid nge zoneso ha marangina na mapicha ya Chan Mohamed Elamine. Ilidima nge mengoni mwa izi hazi zifanyiwao na iwandru kawasi jishinda. Huno Mwali, wengi ni mwa iwandru washe wa ujitolea ha ufanya hazi ino ili washinde wajibu imahutajio yao ya kakila usiku. Mauri de Hadija Said, ikao ino mma wa daho, waye ufanya ihazi ino nge ina maha 10. Na waye utabu saladi, matimati, shirungu nena zangina, ama iza hazi zino kazisenda ndro ha sibabu ya ukosefu ya izana za uzirumia wakati afanyao za hazi zahe be wajau, na mahala bujotoshelea afanye za hazi zahe namna ya lazimu. Udziro ndio na havande vanu wa ufanya ihazi. Ngerungwa mabose arudhi, isa ilemewa. Be karisina bwangina bwa unda ufanya, suregia de vanu vanu. Aka kotsaidua plasi, jua reka groupement. Rifanya hazi, rizunguha na wandru ikamba waketi tu kawasina hazi, rijua hana namna ya kuremera planche. Rijua rimlive nwa na rial fulani. Wabo ngerijisaidiao, ngerisaidiao na wandru wangine. De haibwe ikamba, yo de hazi yatru. Wasu tumaini amba mwaha unu rutsopara. Jajari para. Kakara para hule, wasu para hunu. Kakara para huno, wasu para harumwa lidemba. Demba zi harusu wao jangwa tsahao, petsai wao jangwa tsahao. Wabo zontsi pia wasu tabu ha utumaini ya sho shijo kam ngari kusudia sho. De ujua ya uka, umva wa ilidima nge lina fuvu libwavu harumwa umvungudzo wa usikini be wajau, ngo ungengedzao ishahula. Huno Komor, wala ubesha nu wandru wengi wa ujitolea ha ufanya hazi za dima ama, ata upara vasa itambu ibaki de umahala wa uzihifadhi, nena uzivungudza. Ijo ka afudhal, na heka imadhwamana washulahanao na izi ndrongo zino, wakofikiri ya zitambu zino, ili ha utsaha ujitosha harumwa umva wa ishahula harumwa intsi. Ha ukadza kifu itaarifa habari yatru, kabla ya ungia harumwa imalangadzo ya umwaha wa 2023, ilikungumanyo la boli la Komor litria nziani misomo yangiao harumwa utaalamu wa nyumeni, uhiriwao ha luha ya shijeni Football Competition Management System, na ino ha madhumuni ya utsaha wajadidishe umkondro wa imalangadzo ya boli harumwa iziwanza mbali na mbali za Komor. Louis Rarchake na Chan Mohamed Elamine waka hadhir. Umsomo unu uka urenge takriban suku 4, uka utsanganisa janibu ndraru. Nde wanu harumwa i ma administrateur wa ezi ekipu, madhwamana wa ezi machi, i ma commissaire, nana ma arbitre. E madhumuni, i fédération wa bejirima usoni mwa he malangadzo ya mpira mundu. Iyo nde mana wanda na utria shikao sha swarafa ili watundie ulawana na ezi mutation. Ikao ezi mutation no nge zenda na utria balabala usoni mwa he ma joueur nana ezi ekipu. Shikao shino shitsona na ufanya hazi harumwa umva wa he numérique ili malangadzo yanu yavire haundu. Inu plateforme ikao yo handza itrie transparence, itrie uoni, ili wanadamu wontsi pia wajue namna zivirao. Donc, e objectif ya plateforme inu, ndo uja wandru wa numériser zila compétition, yala ma papier ikao yaka urumishi haku, ikao yaka utria gori harumwa ze ndrongo zivirao harumwa e ze compétition za hatru, zilawe, à partir ya he ze plateforme zinu, randzi nde wakazi, randzi nde maranya, randzi nde ma acteur wa he football, ani mndru ikao nge intéressé na he football, ngujo shinda ya hundre ze information ya nzao, ulawana randzi nde ze calendrier, randzi nde ze classement, randzi nde ze rapport, zontsi pia nga zivirao harumwa e système inu. Inu système ikao ya FIFA, ya metewa à la disposition ya husu ya haini fédération mwanashama ya he FIFA, wajue watre nziani plateforme inu, watrie transparence, watowe tuhuma, ula mwendo wa he ze compétition. E shikao sha swarafa sha he malangadzo shijuliana wa dzina la FCMS. Shino shitsonda na udungia e malangadzo yanu yashinde yavire haundu. Yo nde mana le likungumanyo la mpira mundu ha daraja ya twaifa, ili wakina upezo wa matso harumwa umva wa he zi hazi zifanyishihao harumwa intsi. Utria nziani e shikao sha swarafa shino, itsosababisha e madhwamana ha daraja ya twaifa na wa mabavu, washinde wakina upezo wa matso harumwa izo zifanyishihao, wajau na e madhwamana harumwa umva wa he zi ekipu, e ma commissaire, nana ma arbitre. Nde harumwa e nukta inu nde rikamilisha e taarifa habari yatru, ama kabla ya umlahani kabisa, ngerem nanisidzauni izi mada ikao nde zaka zaipanga. Uhali wa e maundini ya dima hunu Mwali kaisi sahilisha e wandru walio na izi restaurant. Muzinshi harumwa e taarifa habari inu. Ilikungumanyo la boli la Komor lirenge anzima ya ujadidisha maarifa e wandru washuhulihanao na e boli ya mundu, ha madhumuni ya utsaha izi compétition za umwaha unu zivire ha namna ya lazimu. Muzinshi harumwa e taarifa habari. Ata upara vande rimlahauni kabisa, marahaba wangalizi ha ivo zikao mushindi murdungu, barnamaji njema nde rimbushuriaoni moja na e ORTC. Risoparana tsena harumwa taarifa habari zangina zijao. Marahaba.